大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjenan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Matai, imaza i tua 21 sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 40 katua 6 a karan. 馬太福音21章1到46節。 Ka a ljedet anga a Yirusalim tia Yisu, djemaljun tua qinaljan i Betani, a izua i gadu i Pukalanan. Semekaulj ti Yisu tua salasaladj tu madrusa, sa qaqivui tiamadju a maya tucu. Sazuau i tua qinaljan a i paqayaqayaw, ki mun a pacun isauniuni tua ruba katua aljak a izua a sinipavengetj a temevelj. Suvengetji, sa nu kacui a pasa tjanuaken. Nu izua caucau a kivadaq tjanumun, uri levavan nua nia Malailai ayau, ki sipakacu tjanumun isaunini, ayai. Aicu a namaya tucu mapasusu anga azua pinaka tua rupakeljakeljang tua varung nua Cemas a siniqaqivu a kai. Pasemalavi a i Sian a taqaljaqaljan. Pacunu a nu huangti a mangtjengtjez a na sema tjanumun, a na sulapelj a sikudan. Saka i vavaw tua ruba, i vavaw tua aljak nua rupasikinacunacu a ruba, inaya a venecik. Pai, vaik azua madrusa a salasaladj, sa pasusui anga azua sinipazazekazekatj ni Yisu. Sa kacui a pasa tjai Yisu azua a ruba katua azua aljak, sa sikai a qulu nua ruba tua kava niamadju. Au, ljevavaw anga ti Yisu, azua namaqepuqepu a tjuruvu aravac a caucau, sisekam a kava a pikadjalanan, izua uta a semaqas tua ricing nua kasiw, sa suapan tua djalan. Azua namaqepuqepu a caucau a kitjausangasangas a kitjavilivililj, pasiqacaqaca a qivu a maya tucu: Hosana, kalevai, sanparavaci tua tjaivilivililj ni Davidi, ula kinisenayan nua Cemas azua na kitauvalit tua Cemas a mangtjez, kalevai, zengeli tua tjaljaparavacan a Cemas, ayaya. Ka djemaljun anga ti Yisu i Yirusalim, manu a garugu tua samalian azua taqinaljanan a mapuljat. Aicu mana tima, ayaya? Au qivu azua marka namaqepuqepu, aicu mavan a se pasa Galilaya a se Nazari a ti Yisu, a rupakeljakeljang tua varung nua Cemas, ayaya. Pai, semazua ti Yisu i tua umaq nua Cemas, sa pavavilaviladi azua marka a paveliveli a veneliveli i tua umaq nua Cemas a mapuljat. Sa paqipuqipui azua cukui nuazua a ruvalivalit tua paisu, katuazua a qiladjan nuazua rupaveliveli tua vaduvadu. Sa qaqivui tiamadju maya tucu, azua vincikan i tua sisiu, aicu a ku umaq ki masan kakainulian, inaya, ljakua nu san kakaizuanen a marka car, ayai. Izua mavuca katua mapilay mangtjez a sema tjai Yisu, a izua i tua umaq nua Cemas. Au papenanguaqen anga tiamadju ni Yisu. Manu azua marka palaingan nua parkalay katua papusususuan tua kakudan, pacun tua kinudan ni Yisu a naseminamalji. Au pacun uta tua zua marka kakedrian i tua umaq nua Cemas a pasiqacaqaca a tjemautjaw, Hosana, kalevai tua tjaivilivililj ni Tavidi, ayaya. Manu keminamalji tiamadju. Sa aivui ti Yisu, aicu a siaivivu niamadju, aki sun a lemangdangda, pai, ayai. Manu temevela ti Yisu, ui, aki inianan ka mun a semupu tua vincikan a namayatucu. Izua su sinipaqaivu tua marka kakedrian katua lumamad a tjaljananguaqan a sisanparavac a kai, inaya, ayai. Pai, vaik anga tiamadju ni Yisu. Sa vaik anga a timadju a kemasi qinaljan a pasa a Pitani, sa kasiulay anga. Izua ka maljia a kadjamadjaman, ka vaivaik ti Yisu a pasa Yerusalim, maculja timadju. Au pacun tua zua i kadjalanan a iciziku a kasiw a taqapuluan, ka semazua manu neka nu djumaken a nema, amin a asaw sakamaya. Au aivuin ni Yisu azua kasiw, a kemasi tucu ulja inianga ka sun a venangalj a patje mamiling, ayai. Manu maveluc azua kasiw i saunini. Ka pacun azua salasaladj, samalji sa ivu, aku azua maveluc i saunini aicu a iciziku a kasiw aya. Tevelai ni Yisu a mayatucu, ku nu aivaw a penaseqetan, nu namasalu mun, saka neka nu nu dikedikan a varung, inika uri amin a sa iciziku a kasiw nu uri nu kakayain a mayatucu. Vaiku a kemasi maza sa su sekaumalj a semaljavek, nuka nu ayain aicu a gadu ki mapasusu sakamaya. Pai, nu inuli mun, kumalji ta anema a nu sikiqaung, nu masalu mun ki matavelak sakamaya, ayain. Pai ti Yisu semazua i tua umaq nua Cemas, ka temulutulu tua marka caucau, mangtjez azua marka palaingan nua parkalay katua zua namasan tjaljavuluvulungan tua taqaljaqaljan sa kivadaq tiamadju. Su kinasinu a picul a su siayatucutucu? Tima azua napapupicul tjanusun, ayain? Temevela ti Yisu tjaiamadju. Ku kivadaqi anan mun tu masanitalj, nu nu tevelain aken. Ki ku nu qaivuin anga tu anema nu piculan a ku siayatucutucu. Azua picul ni Yuhan tua pakirauraw, nakemasinu, aki nakemasi tjarivavaw, manu nakemasi tua caucau, ayain. Pai, maljavaljavar tiamadju, aki tja anemayai a temevela, a nakemasi tjarivavaw, nu uri tja ayain, aku inika mun a namasalu tjaimadju, ki tjen ayain. Ljakua nakemasi tua caucau nu uri tja ayain uta, marekutj itjen tua taqaljaqaljan, ayatua rupakeljakeljang tua varung nua Cemas, ayaya a mapuljat tjai Yuhan, ayaya. Au pai, inika men a kemeljang, aya anga a temevela tjai Yisu. Manu qivu uta ti Yisu, tiaken uta inika ken a uri temevela tjanumun tua anema nu piculan azua ku siayatucutucu, ayain uta. Qivu uta ti Yisu, kemuda yamun a kinemnem? Izua za macidilj a pualjak tu madrusa a uqaljaqaljai. Sazuain nua kama azua aljak a tjavulung, sa qaqivui, ku aljak, tucu a qadaw, sazuau i pubuduan a masengseng, ayain. Inika ken a uri vaik, aya a temevela azua aljak. Ljakua maumalj a varung a pitjaivililj sa vaik. Au semazua uta a kama i tua tjaljaljak, sa qaqivu tua namaya uta. Ui kama, aya a temevela, ljakua inika vaik. Pai, aicu a madrusa, tainu a namapasusu tua varung nua kama, aya mun? Ayain ni Yisu. Mavan azua a tjavulung, aya tiamadju. Au pai, qivu anga ti Yisu, ku nu qaqivuaw a penaseqetjan. Azua rukikazeluzelu katua zua vavayavayan a rupaveliveli tua kinacavacavan niamadju, tjaisangasangas tjanumun a sema tua pinaljavakan nua Cemas. Ayatua namangtjez i tjanumun ti Yuhan, a temulutulu tua nanguanguaq a djalan. Ljakua inika mun a namasalu tjaimadju. Ljakua azua rukikazeluzelu katua nakuyakuya a vavayavayan, mavan a namasalu tjaimadju. Au kumalji ka napacun anga mun tjaiamadju, inika namasalu a nu varung a pitjaivililj, sa nu kasalu tjai Yuhan. Au qivu uta ti Yisu, kilangdau anan uta tusa a masanitalj a sinipaputarevan a tjaucikel. Izua za macidilj a tjauki sema pubuduan, sa qapazi a kipalingulj, sa kalin tua sansavan a tangku a pizua, sa tapaw tua zazavan, sa pasedjaman a pakasengseng tua marka rukasengsengseng, sa vaik a tjeqala. Ka padet anga a sikibuduan, semekaulj tua marka sasekauljan a pasa tua rukasengsengseng a paalap tua masa nimadju a vangalj a budu. Manu djadjasen azua rukasengsengseng azua sasekauljan, sa kelemin a macidilj, qecin a macidilj, sa qaciljayan a venuluq a macidilj. Azua tjauki semekaulj anan tua marka sasekauljan a zuma, tu tjatjuruvu tu sitjaisangasan, manu namaya uta a paselapain tiamadju nuazua rukasengsengseng. Ka vililj anga semekaulj anga a tjauki tua aljak nimadju. Ki tjara paqaljain niamadju a ku aljak, aya kinemnem. Ljakua ka pacun azua rukasengsengseng tuazua aljak nua tjauki, kirimu a maljavaljavar a maya tucu. Aicu mavan azua uri sevalit tua kinitjuayan, ari tja qeciaw, ulja tja alapi azua uri kinitjuayan niamadju, ayaya. Au pai, djadjasen niamadju azua aljak, sa zurungan a pasa tjaisasaw tua pubuduan sa qecin. Au pai, nu mangtjez azua tjauki nua pubuduan, aki uri kudain anga azua marka rukasengsengseng? Aya ti Yisu. Tevelai nua marka caucau timadju, a nakuyakuya a caucau ki ecin anga a mapuljat. Au azua a pupuduan uri sipasedjam anga a pakasengseng tua maljian a rukasengsengseng, a uri pavai tua vangalj a ljemita tua sivangaljan anga, aya. Pai, ivu ti Yisu tjaiamadju a maya tucu, aki inianan ka mun a semupu tua vincikan i tua sisiu a maya tucu? Azua aciljay a siniveric nuazua marka rusan umauma, mavan a namasan tjaljaparavacan tua sinan a pailadj tua uma a aciljay. Aicu a kinudan nua Cemas na seminamalji aravac, a inaya a vencik. Pai, ku nu a ivuaw, a pinaljavakan nua Cemas, ki alapi a kemasi tjanumun, sa pagaugavan tuazua a ta'alja'aljan a na venangalj a pasusu tua kakudan. Nu tima a matani a tjaljuzua tusa aciljay ki maceperak a kinacavacavan. Au nu tima a kakeluan naicu a aciljay ki madjapen, aya. Azua marka parengan nua parakaljay katua Parisay a caucau, ka lemangda tuazua marka sinipaputarevan a tjaucikel ni Yisu, kemeljang tu tiamadju a siayaya, au na kinemnem tu djemaem tjai Yisu. Ljakua marekutj tua marka nama'epu'epu a caucau, ayatua rupakeljakeljang tua varung nua Cemas ti Yisu, ayaya a marka caucau. Aicu kai nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 做上帝的好管家。值得省思的是，耶穌這個比喻是向哪些人說的呢？ 事實上，耶穌並不是向外邦人說這個比喻，而是對信仰群體及宗教領袖說的。耶穌這個比喻提醒我們要格外留心，當檢視自己是否有看重耶穌基督的權柄，是否有忠心成為上帝的管家？ 每一位跟隨耶穌的基督徒都需要常審查自己的生命，看看自己日常生活中是否回應上帝豐富的慈愛。我們有否以上帝的話語成為待人接物的準繩？ 是否每一天都認真活出信仰，在上帝面前真實回應他的愛？若我們不尊重耶穌的權柄，就不會是一個好管家。 盼望我們能一生忠心做上帝的好管家，謙卑接受主話語的提醒，也用心活出主的教導。如此，我們的生命才能結出果子，榮耀上帝，利益他人。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, 做上帝的好管家。Sa aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我如何成為上帝的好管家？我如何成為上帝的好管家？Sinaya tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, la tjinana kigalju a kinemnem, kikemuda a masan a sasekaulan 好管家, aya pasemalaw tjanuitjen tua aicu a tja kinemnemen, saka kainuli. 天父上帝，求你幫助我，常常審視自己的生命，使我在生活中能謙卑實踐你話語的教導， 做你忠心的好管家。奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namaka tjinana miselasela anga semupu a kilaruai tua mana pazazekatjen nua tja Cemas. La tjinana paene sa tja pasusuin, aya kana pasemalaw. Saka la tjinana suliva tucu a kiniadavan, 大家平安。